ܥܕܢܐ ܕܚܙܕܐ ܕܚܛ̈ܐ ܒܦܢܝܬܐ ܕܐܠܩܘܫ. ܟܕ ܐܟܪܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܒܦܨܝܚܘܬܐ ܠܡܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܙܪܝܥܐ، ܒܬܪ ܟܟܚܐ ܕܐܗܐ ܙܪܘܥܬܐ ܕܡܛܝܐ ܝܠܗ ܥܕܢܐ ܕܚܙܕܐ ܠܫܒ̈ܠܐ ܛܥܝܢ̈ܐ ܒܟܡܝܘܬܐ ܦܪܝܬܐ ܡܢ ܚܛܢ̈ܐ. ܟܕ ܐܢܝ ܐܪ̈ܥܬܐ ܒܘܫ ܡܢ ܐܡܝ̈ܐ ܕܕܘܢܡ̈ܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܗ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܚܙܕܐ ܒܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ. ܐܝܟ ܕܪܣܐ ܒܚܙܕܐ ܝܠܗ ܠܚܛ̈ܐ، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܒܦܝܫܐ ܝܠܗ ܕܪܝܐ ܠܗ ܐܢܝ ܚܛ̈ܐ ܓܘ ܐܬܢܒܝܠ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܒܐܘܪܚܐ ܪܒܐ ܣܢܝܬܐ ܒܘܫ ܡܢ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܩܕܡܬܐ. ܘܒܬ ܚܙܚ ܘܫܡܥܚ ܡܐ ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܫܘܠܛܢܐ، ܘܡܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܦܝܫܝ ܡܘܦܪܝܬܐ ܕܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܐ ܦܫܝܛܘܬܐ ܕܐܟܪܐ ܕܡܨܐ ܙܪܥ ܘܚܙܕ ܠܐܢܝ ܚܛ̈ܐ. ܘܐܝܡܢ ܝܠܗ ܗܝܘܢ ܝܢ ܐܡܪܚ ܥܕܢܐ ܕܙܪܘܥܬܐ، ܘܠܡܐ ܒܦܝܫܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܘܬܐ ܩܐ ܡܙܒܢܬܐ ܕܐܗܐ ܟܟܚܐ ܕܚܙܝܐ ܝܠܗ ܐܟܪܐ، ܘܟܡܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܬܐ ܠܬܓܒܪܬܐ ܩܐ ܡܛܝܬܐ ܕܐܢܝ ܚܛ̈ܐ. طبعا كل منطقة مختلفة المنطقة، ܡܐ ܩܕ ܕܢܚܬܚ ܒܘܫ ܠܬܚܬ ܡܩܡ ܡܢܢ ܟܐ ܗܘܐ، ܡܛܚ ܠܐܠܩܘܫ ܒܬܪ ܡܢܢ، ܟܐ ܡܐܚܪܝ ܒܬܪ ܡܢܢ. ܝܥܢܝ ܐܝܬܢ ܕܐܗܐ مناطق ܗܫ ܠܐ ܝܠܗ ܒܕܝ̈ܐ. ܐܚܢܝ 6 ܒܝܪܚܐ ܕ6 ܒܕܐ ܠܗ حملة ܩܘܝܬܐ، ܓܡܥ ܠܗ ܟܠ فلاحين ومزارعين ܕܐܠܩܘܫ ܘܡܘܬܐ ܠܗ دراسات ܕܝܗܝ ܐܝܟܐ ܕبوابة ܕܐܠܩܘܫ، ܐܠܩܘܫ التاريخ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܬܡܐ. ܝܥܢܝ ܚܕܝܪ̈ܐ مديرة ناحية، مدراء الدوائر الزراعة، ܘܥܒܕ ܠܗ ܝܥܢܝ ܚܕܐ وليمة ܕܦܛܪܬܐ ܒܐܬ مناسبة ܕܒܕܐ ܠܗ، كأول ܝܘܡܐ ܗܘܝܐ، ܝܥܢܝ ܦܨܚܘܬܐ ܕܒܕܐ ܠܗ حملة حصاد، ܝܥܢܝ ܟܐ ܐܡܪܝ ܠܗ مثلا موصل سلة خبز العراق ܝܠܗ، بنفس الوقت ܚܛ̈ܐ خير وبركة ܝܠܗ. ܝܥܢܝ خبز العراق ܡܚܛ̈ܐ ܝܠܗ. فحملة ܒܕܐ ܠܗ، الحمد لله، ܐܝܬ ܗܘܐ تعاون ܟܒܝܪܐ من دوائر دولة ܕܐܠܩܘܫ. ܝܥܢܝ أبو الإطفائية، أبو البلدية، ܟܠܗ ܚܕܝܪ̈ܐ ܘܡܩܘܕܡ ܠܗ ܟܠ إمكانيات ܕܝܗܝ، بس مع الأسف ܠܝܬ إمكانيات، دولة ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܗܒܐ ܠܗܝ إمكانيات ܩܘܝ̈ܐ ܬܐ ܕܦܠܚܝ. الحمد لله والشكر، جماعتنا ܟܐ ܡܣܥܕܝ ܠܗ. ܡܢܕܝ ܕܘܠܒܐ ܠܗ ܟܐ ܡܣܥܕܝ ܠܗ. فܠܐ ܝܠܗ ܟܠ ܫܢܬܐ ܟܐ ܒܕܝܐ حملة ܒ6 ܒܝܪܚܐ. منطقة ܕܝܢ نهاية ܕܝܪܚܐ ܕ5، من 20/5 ܘܝܣܩ ܟܐ ܒܕܐ ܚܙܕܐ، بس ܐܕܫܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܛܪܐ ܟܒܝܪܐ، ܘܐܚܝܪ ܚܙܕܐ ܗܘܠ 5، 6 ܒܝܪܚܐ. وإن شاء الله 20 ܝܘܡ، 25 ܝܘܡ بخير ܒܚܠܨܐ حملة. معاناة ܕܝܢ ܒܘܫ ܪܒܬܐ ܝܠܗ معاناة ܕعراق ܟܠܗ. سهل نينوى بالذات سندات ܐܪ̈ܥܬܐ، سندات ܠܐ ܝܠܗ ܒܫܡܐ ܕفلاحين، ܒܫܡܐ ܕܣܒܐ ܘܒܒܐ ܕܣܒܐ ܝܠܗ. ܘܐܝܬܢ ܗܡ ܒܪܝܐ عمليات ܙܒܢܐ ܘܙܒܘܢܐ بسند براني، ܝܥܢܝ كتاب. ܟܠ ܐܢܝ الدولة ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܟܠܐ. ܩܕܡܝܬܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܐܬ ܡܢܕܝ. نهائيا ܠܝܬ ܗܘܐ ܐܬ ܡܢܕܝ. ܩܕܡܝܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܠܗ مضبطة استغلال. ܬܪܝ فلاحين ܪ̈ܒܐ ܒܥܘܡܪܐ، ܥܡ إدارة، ܥܡ مختار، ܥܡ زراعة، ܟܠ ܚܕ ܟܬܒ ܗܘܐ ܐܬ ܐܪܥܐ ܕܝܝ ܝܠܗ ܘܐܝ ܕܝܝ ܝܠܗ ܘܐܝ ܕܦܠܢ ܐܢܫܐ ܒܐܝܕܝ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܓܡܥ ܗܘܐ ܠܗ ܘܡܘܩܥܝ ܗܘܐ ܠܗ ܘܦܠܛܐ ܗܘܐ مساحة ܕܝܗ ܘܙܐ ܗܘܐ ܠܗ ܘܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ خطة زراعية. ܕܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܩܒܠܐ ܒܐܬ ܡܢܕܝ، ܐܠܐ سند ܚܕܬܐ. فܟܐ ܝܕܥܝ سهل نينوى بالذات ܠܝܬ ܒܗ سندات. ܠܝܬ ܒܗ سندات، 5% مساحة سهل نينوى ܠܝܬ ܒܗ سندات. ܝܥܢܝ ܕܐܗܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܐܝܟܐ ܙܠܗ، ܙܠܗ ܢܦܩܝ ܠخارج، ܙܠܗ ܥܪܩܝ، ܡܐ ܥܒܕܝ؟ ܘܐܝܬܢ دائما متابعة ܕܗܕܟ ܐܢ مشاريع ܕܝܢ، ܐܢ ܗܘܝ بالثروة الحيوانية ܐܘ ܐܢ ܗܘܐ ܐܝܬܢ الحقول المزروعة ܕܝܠܗ ܙܪ̈ܝܥܐ ܓܘ ܚܛ̈ܐ. ܐܕܝܘܡܐ ܝܘܚ بترقب ܘܒܣܦܪܐ ܠحاصل ܕܝܠܗ ܙܪܝܥܐ فلاحين ܕܡܛܐ ܠܒܝܬܐ بسلام، بس أغلب ܕܐܬ المحاصيل، دولة ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܡܚܘܨܨܬܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܘ خطة زراعية فعلية ܡܣܬܠܡܝ ܠܗ ܐܢ ܚܛ̈ܐ إلا نسبة قليلة. نسبة ܕܐܝܬܢ ܐܚܢܝ كشعبة زراعة ܕܐܠܩܘܫ ܐܝܬܢ أكثر من، ܒܘܫ ܟܒܝܪܐ ܡܢ 100,000 ܕܘܢܡ̈ܐ صالحة للزراعة ܟܐ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܘدولة ܗܘܠܗ ܫܩܝܠܬܐ ܡܢܢ الخطة الفعلية فقط 14,000 ܕܘܢܡ. ܐܢ 14,000 ܕܘܢܡ ܒܣ ܐܝܒܗ ܗܘܠ ܕܐܗܐ ܕܡܣܘܩܚ. الباقي ܝܠܗ 80,000، 85,000 ܕܘܢܡ، دولة ܠܐ ܝܠܗ ܝܗܒܠܬܢ ܝܥܢܝ ضوء الأخضر ܕܥܒܕܚ ܠܗ خطة زراعية ܬܐ ܚܛܪ ܕܥܒܪܝ ضمن الخطة الزراعية ܕܡܣܬܠܡܝ ܠܗ ܚܛ̈ܐ. فܗܘܠ ܕܐܗܐ ܗܘܚ ܒترقب، ܗܘܠ ܕܐܗܐ ܗܘܚ ܒܚܙܝܐ قرارات الدولة، ܠܝܬܢ ܗܘܠ ܕܐܗܐ ܟܘ ܡܢܕܝ رسمي ܬܐ ܕܫܩܠܝ ܠܗ ܐܬ حاصل. فقط ܐܝܬܢ 14,000 ܕܘܢܡ، تقريبا ܐܝܬܢ 17,000 ܛܢ ܚܛ̈ܐ ܦܝܫܝ ܡܣܬܠܡ̈ܐ. ولحد هاي اللحظة ܗܡ ܐܢ 17,000 ܕܘܢܡ ܗܘܠ ܕܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܬܝܚ̈ܐ ܣܝܠܘ̈ܬܐ ܛܠܝܗܝ. ܐܢ ܗܡ ܕܝܠܗ ܡܣܓܠܐ ܒܓܘ دولة، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܠ ܕܐܗܐ ܦܬܝܚ̈ܐ ܣܝܠܘ̈ܬܐ ܘساحات ܛܠܝܗܝ. فܥܕܘܠܐ ܐܚܢܝ ܘܥܡ فلاح ܗܘܚ ܒترقب، ܗܘܚ ܒقلق، ܚܙܚ ܡܐ ܒܥܒܕܝ ܡܐܬ حاصل ܬܐ ܕܢܦܩ. لأنه ܐܝ جهد ܡܢ ܝܪܚܐ ܕ9، ܡܢ ܝܪܚܐ ܕ10 ܗܘܠ ܕܐܗܐ ܝܪܚܐ ܕ6، ܟܐ ܗܘܐ فلاح ܟܗܝܐ ܓܘܗ ܘܙܪܥ ܠܗ ܘܟܐ ܡܚܐ ܠܗ ܕܪܡܢܐ، ܘܟܐ ܡܚܐ ܠܗ، ܕܪܐ ܠܗ سماد. زراعة مبكرة ܟܐ ܐܡܪܚ ܠܗ، بالعامية ܟܐ ܐܡܪܝ ܠܗ زراعة ܝܥܢܝ غباري. ܙܪܥܝ ܠܗ ܩܕܡ ܕܐܬܐ ܡܛܪܐ، ܝܪܚܐ ܕ9، ܝܪܚܐ ܕ10. ܟܐ ܙܪܥܝ ܠܗ ܩܕܡ ܕܐܬܐ ܡܛܪܐ، ܘܐܝܬܢ ܗܘܠ ܝܪܚܐ ܕ12، ܗܘܠ ܪܫ ܫܬܐ ܟܐ ܗܘܝ ܒܙܪܥܐ. فܐܝ ܟܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܚܕ ܩܨܐ متأخر، ܒܣ ܝܥܢܝ المواعيد المضبوطة بشهر ال11 ܝܠܗ، ܒܝܪܚܐ ܕ11 ܘܕ12. ܒܣ ܐܘ ܕܙܪܥ مبكر، ܟܐ ܙܪܥ ܒܝܪܚܐ ܕ10، ܠܐ ܟܐ ܣܦܪ ܠܡܛܪܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܟܐ ܣܦܪ ܬܐ ܕܦܪܐ ܦܪܐ ܟܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܐܚܢܝ، ܙܪܥ. ܘܟܐ ܡܫܪܐ ܝܥܢܝ نهاية ܝܪܚܐ ܕ5، ܟܐ ܡܫܪܐ ܝܥܢܝ ܙܪܥܐ ܕܝܒܫܐ، ܘنهاية ܝܥܢܝ 1/6 ܟܐ ܡܫܪܐ عملية الحصاد، ܟܐ ܡܫܪܐ عملية الحصاد. ܐܕܫܬܐ ܚܕ ܩܨܐ ܫܬܐ ܡܛܪܢܝܬܐ، فܚܕ ܩܨܐ متأخرة، ܚܕ ܩܨܐ مؤجلة ܚܕܐ ܫܒܬܐ ܗܕܟ، ܫܒܬܐ 10 ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܚܙܕܐ. خلال ܕܐܬ فترة ܡܢ ܝܪܚܐ ܕܐܡܪܚ ܝܪܚܐ ܕ11 ܠܝܪܚܐ ܕ6 ܟܐ ܗܘܐ ܐܝܬ عمليات زراعية، ܐܢܝ عمليات تسميد، سماد يوريا، اللي هو نيتروجين، وتسميد الداب، سماد المركب، ܘܐܝܬܢ عمليات المكافحة، مكافحة السونة، مكافحة حشرة من الحنطة، مكافحة الأدغال. ܐܢܝ خلال ܕܐܬ فترة ܟܐ ܗܘܐ فلاح ܒܩܝܡܐ.